Autoridade Protesaun Sivíl sei monta postu bombeirus hitu iha Timor-Leste, liuliu iha área protejidu sira. Asuntu ne'e fó sai husi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis, ba jornalista sira, hafoin remata selebrasaun aniversáriu bombeirus iha edifísiu APC Caicoli, Dili, sesta-feira ne'e. Nia informa, iha planu tinan 2024 ne'e, sei monta postu bombeirus hitu iha Timor-Leste, liuliu iha área protejidu sira. Ita iha planu 2024, ita monta tan postu hitu bombeirus iha Timor-Leste. Ne'ebé maka liuliu ba área protejidu sira. Hanesan Ramelau, ita sei monta postu ida iha Hatubuilico hodi responde no kombate inséndiu ne'ebé afeta ita-nia área protejidu hanesan Ramelau. Ne'e ida. Ida ita sei koloka iha Bobonaro, ida ita sei koloka iha Ataúro, ida ita koloka iha Uatucarbau, ida ita koloka iha Natarbora, hodi prepara ba pipeline. I ao mesmo tempo, ita prepara rekursu, i tinan ne'e ita rekruta 146 pessoas para reforço. Nia esplika, postu bombeirus ida sei koloka iha munisípiu Ainaro iha Hatubuilico, hodi responde no kombate inséndiu ne'ebé afeta ba área protejidu foho Ramelau nian. No mós sei koloka iha Bobonaro, Ataúro, Uatucarbau, Viqueque nian, inklui Natarbora, Manatuto, hodi prepara ba pipeline. Ao mesmo tempo, tinan ne'e sei rekruta ema 146 hodi haforsa rekursu umanu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.